Atoshi, itaghi Alhou shikimthi ani eno ino khelo kivi petha pesü viewers kümtsülau tsüani. Atsala hipau no Alhou tsa akimiji lakhi shighine akeu ye atsa toye, Jisü Khristo likhi no niküpülü kümtobo khake. Jisü Khristo likhi no niküpülü kümtobo khai. Video hipau ye wovekeu lo aghungu lo ghishishi keu tipau kikime lono atsa hipau pini cheni. Aghungu ghishishi keu lo hami no toluve ani, hami ye tomlave. Hami ye aghungu ghishi ighono süpshuve ani. Ike tiye kughengu no kughengu paye Jisü Khristo khu vecheo no tokulu tsikeno tipau lo püthügho pu aghi shiaye. Pasho püthügho pu, panongu abo khashi pu aghi shiaye. Aghi shi tipau ye keu keu shimtolu nipitsai. Ikemu abo kha Jisü Khristo shou no abo kha shipüzü aghi shimlave keu ye. Aghi lo tomlave cheni, eno aghi shipa dokusho süpshuve cheni. Tomlave epikeghi uno noye ami sülo Alhou milo shiveni epikeu tsa pamo ke. Alhou tsa lo ichi pamo ke. Ikemu aküpülü khüla noye akümto shimla pu Alhou kuthu lo aküpülü khüla anga kughungu lakhi tui baby in Christ auveni. Teo no ishi ninguno akikime hipau lo pighi shikümtoi shiakeu ye Jisü Khristo likhi no niküpülü kümtobo khai. Aighi hipau lo religion aye kulu hamne keu no khetoni lhopu tsügholo no khetoni lhopu ngu shiani deni. O Christian denomination ye khetoni bidi shou ani peni. Ike denomination eno aküpülü jeli ajeko kümtsü no Jisü Khristo kapesü abo khashi pu kütsani mo ke. Aje ye paje pu ani kemu abo khaye kütau ani ke. Teo no Jisü Khristo ye kughengu lo niküpülü bo kha keno ninguno tipau juni shiani. Itaghi aye khala pojukelo Iran lo keu shiani keno nonguno ithulu ani. Iran lo ye panongu mla chekeu, Allah mla chekeu, mosque, khetoni lho tsüni pungu ache bani. Ikele khetoni lho tsüni pungu dolo, khetoni lho pungu ye timi no ighi pu, kuhomo vekeke khetoni lho pungu ye khava epeni. Itehi ninguno Iran qo no Christian mishi akeu, tipaqo testimony and statistic jukelo, Ampeu Jisü Khristo no akümza kutomo lono Iran lo akümra shiakeu ithulu ani. Internet lo khavi ani, radio and television kümtsü lo khavi ani, Bible pesü Iran lo ighikeu ye ke akughushi keu. Khuno Islam khive pu Christian shiveni keno pa ye apostate. Ipu apostate tipau ye thiveni keu. Pithiveni keu, yeda pithiveni keu tipau no Islamic Revolutionary Regime lo ye akhoto shipa pethai. Thoka kümtsü lo khavi ani kemu, ninguno testimony chulakeu eno ithulakeu ye, Ampeu Jisü Khristo keu Damascus lala Apostle Paul lo ipeghi no, tihu toi, asamo no, zükhou no, eno tinguna lo Alhou no akichikha kümtsa pu kishikini shilu küsa, hiye timiye shimla lai. Epikeu jeli lono Alhou no panongu gholomla kivecho no, Iran lo Alhou kümla akichikha kepu accord thu ani ipi ninguno chulani. Ithe statistic kiklo ye, Iran lo million tsüni Christian mene mene. Ipu ningu toi akuko shipu kuho ani bo ke. Ikemu house church aki lono kushou dzü. Tipau vecho no Alhou lo eno Alhou ghenguno mlakeu. Jisü Khristo ghenguno puthuko akeu ko kümsüra ye. Kiu gha lono chi puthuko la ingino. Government no Secret Police Department no khunoko pulupsa keu ani keno 24/7 surveillance lono timi tipaqo iqhoi kikijue. Islam khivepu Christian mishive kelo, le akithi shomkeu. Eno akughu ampe ampe kutomo akughu shimtsü akughu kilono shikighi mekeu. Torture and persecution. Ajeli kümtsü asükusho lani. Tishi aghi namu Mathi 16:18 mkete Ampeu Jisü no ino ikuku akshi khene. Eno tiye akithi zü khadu shaghi namu tolpe mope. Ayatollah Khomeini eno Islamic regime no 1979 lono Iran kapasü Islamic nation shivekeu, Sharia law kapasü Iran lo yepekeu, ampe lho tsügho shou shiva, ampe lho tsügho khala cheni. Ikemu kiu kükanamu Jisü Khristo che tipau eno khapulu kapasü no la khavelo amo kiu kikiye. Jisü Khristo jelo akükani, pa jilo akükani, Alhou tsa lo akükani, Bible lo khavenam, missionary lo khavenam, Jisü Khristo no asamo no panongu pütsa keu, nie alaghi ke, nie kuchou ke, aplau keu ye vecho nani ke pu, akichikha kümtsa pu no timi kümtsa pütsa keu testimony tsale. Ike, tipaqo so kimighi juaye, ningu ye kiu pulai ya, ningu bo khaye kiu kya, ghichekime shilu küsa ve küsa jeli kümtsü sholo anamu, akipulu lo puthuwa kiu ye, Jisü Khristo likhi no akipulu kumto bo kha keu no, kiu kiu kükana la khanam, timiqo no akipulu lo puthuko lo keu ye tipau ghenguno ke. India lo, nongre thuluvani chulani, Odisha lo, Bajrang Dal qo no, phasü lakhi kapasü hekhüpüzü, pako lo, chapel qo eno aphuqo qo, xinimpe pu, ashekala ye amshiba kapasü pa bokhala süsü pu, tipau chupekeu. Ipu Digital India ipi khankemu, aye khazla akukudro pu shiakeu ye, Odisha lo phasü lakhi hekhüpu, amshiba kapasü pa bokhala süsü keu tipau no aye khazla kurai. Ikemu, timi tipau no keu no khou no shou tipau mla keu no. Ino pa keu mi khila tsane. Te keu no kya, Jisü Khristo kuchou alolo akeu, tipau no abo khashive keu ye akipulu lo puthuko lo, akumto bo khape ve chon puthuko lo. Ikemu, ningu ye kilo ye zero persecution. Shikighi mekeu, kaham thikeu ke. Ikemu ningu ye, akipulu küxü lo Khristo kapasü nibo khakemu kino, ningu ye tipau ithima shakeu no Alhou tsa hipau kapasü püani. Ningu no Second Corinthians chikha kha room chikipuna tunane. Lehi Paul na akipulu mkobile pichona akümza kevilo. Satan ye akuvu kunguni toi ghi peghini ke. Tauno kuto kupula pekeu ye counterfeit Jesus. Jisü kuchou akumo lono xüthüpüzü. Aighi ibo lo khuvemgho lo khipu. Kunga lo vepu. Ite ibana pa kümla shiakeu ye kiu no mla khamla püzü. Pa mpiu no aphikimiye püzü. Iran court lo eno Muslim world lo pegha keu ye. Alhou tipau ngu na lo ghi. Eno titoi keu. Kichilou Jisü Khristo Satan no toi shipüzü counterfeit Jesus ghi to manke. Teono ningu ye, kiu toi kiu Jisü pesü ningu bo khakipulu shila ingena, ningu no lakhi shikin shitunde. Ningu no John 19, ajo shilo Jisü Khristo na tsa shekhau shipe. Hiye tavai, hiye shekhawai. Kiki, substitutionary death. Ayekha züko shi agha shive keu, eno axine jube kamtsü cross lono ame tsüvesü keu, Jisü Khristo kümla mla khive keu tipau lono ni tipulu tile pelo aghi. Eno tipau no ilhou shi aghi. Eno tipau no ikipulu kumto pakha shi aghi. Kiu kiu ighep nam puthugho lani, eno Alhou ye kipi mukümla shilani. Teno ningu bo khaye Jisü xüthüve keu pulu chengeu. Ikeu ninguye kütau pesü pulu chengeu na ningu no po thunche. Philippian küthü. Ajo 18 lono Paul no Philippian akovile pe. Panongu lhou ye panongu kive ke. Their God is their belly. Panongu po kichipu. Panongu kive kichipu no panongu lhou shi chene. Te Paul no lo kilo ye aje ye Kristo je kukeng, apa kive ghenguno business shikeu Jisü. Business shikeu acha kiviu tipau ningu kore di thulani. Akümza kipu kha. Niye khalagi, eno Nagaland lagi. Aje ye Jisü je kuanjim. Ne, ashou ye pheri. Alou ye tüngü thashi bu. Jisü je kubu business shikemi kamzap khan. Teno ninguye, eno Christian mkoye, apo akive, apo kichipu tipau ghenguno alhou kechengeu, alhou pula ingeu. Tüngü thile mu sile chikepu shekepu khaveno mu Jisü ghenguno, puthugho lu aingeu na. Philippian küthü ajo 18 no ningu. Ninguye apo akive kechekeu lhou ke, kuchou no pa kapasu ni kipulu kumto bo khashi bu chechengeu na ningu no tipau thulu shi. Apostle Mike no 18. Ajo 15 eno 18 lo thumju ye, Jisü Kristo je kapasu Paul ngo Sila kümana pikla kela. Alhou no akichikha kümzap kutomo kümla shi. Apostle mu 18. Ikela ye tleini ne thulunju ye Sceva ipikeu Jewish mi priest tipau no lipana tsünya chepene. Iye panongu no ti Paul ngo Sila kümana Satan haphe, akichikha kepu kümla shikeu toi shine ye. Paul ngo Sila küma hanya ye. Kuchou Jisü kümüpu. Ne. Te business Jisü kemi che. Alisha ku Jisü ke. Ike tipau je lono tüngakha shaha phekelo ye Satan ambiu no kupja. Satan ne piu no Jisü ye khu kene ne tsen. Paul ye khu keno ithulu. Ikemu no ye khu kea. So, Satan na Sceva tianlu qo le bensi. Jisü ne ithulu, Paul ghi ne ithulu. Ikemu no khu kea pu, bitelau no Satan na Sceva li pana tsüni hekhe tsikele ye. Aphi ngo pe mopzü, akilana portion epikeu Bible lo pe pani. Ti toikeu, Jisü je kupu counterfeit kichileu miracle mla kemi kürap khani. Ena tipau kabar sü, hekimi mza kemi aya khalagi timi to munyung kore tunle. Ningu no Mathi tsüni, arom kula kila na mkukla kila. Timi ngo le ship nani, Ampeu, Ampeu, neo chilana, ahungu tsap cheke. Neo chilana, tame api cheke. Neo chilana, akim tsap kumla, ta bushi cheke bi. Ampeu Jisü Kristo, zlana diba bikela. Alhou tsana kishepika. Ashaka tsala timi ta mona Ampeu, Ampeu, ipnanjim. Panang kamtsu kungale lunjuk mwa. Ikemu khu no, khu no, Alhou pulo shi chenjim. Pata kika kode. Timi ta mona, Jisü je kabar sü, branch shipzu. Miracle shiani, signs and wonders kuku kena shiani kemu, ashakala Ampeu Jisü no kumede, nge no khu kena mthai. Nge no khu kena mthai. Ila ono chevelo, depart from me. Ila ono chevelo. Akichiye, le, akichiye Jisü ye kuche. Ikem alolo. Relationship. Kichikime kiuye Jisü khu kena alolo thebe ka kemiye. Ashekalo. Ivilo Ampeu, Ampeu, ipche kemi kovilo. Alolo shebede. Ngeno mthai. Ila ono chevelo. Ipnenge. Ikehu. Idaya khala cults kichilo group kürüla khai. Jehovah Witness, Mormon, Scientology, ajeli, ajeli kürüna khanya. Panang ghi Jisü ye pange. Panang ghi Jisü ye pe thange. Ikem Alhou tsa tichighi chekemi koke. Tichighi pu pa poke cheke koke. Business ye koke. Idaya khala prosperity gospel na keu. Kini kilu tsa kilu kipin. Itehi Alhou no ship vide shange 1000 dollars. Itehi silo. Nono kuchike na Alhou no vekirsu kusnani. Health, wealth, and success gospel venge. Asha jalo venju. Nono Alhou tsaye. No ye kini mshivenen. O kala nono kupshe ina bego kamtsu no tol venen yipi. Chilo akemi motivate change. Shikum tange. Ipu tishipu, kuchou kashi tsanjemu, viamo, kinimshamo, akhira to usham. Ikim paye, acha kiviu tipo gabasü, false gospel, false Jesus, counterfeit miracle tipo vechono paye kinimsha se. Ti toike ko, aye khala kanzap khane. Ipu ningu tsala kibe silo television lo ithuluani, YouTube channel lo ithuluani, khune tana no ampe ke subscription lagalo. Teono, tipa koye abo kha kuchou kumoke ne, te abo kha kuchou kumoke. Mathi tsüni, Aromkupti lana mkuchi lojukela tli akishikeu kimikisikeu ani. Akishikela khunno chilupzü kuchou shou shikhekena atu shou pipe puakishe. Kim chilo angim kuchou shou, kuchou shou shikhemla vekeu ye asha ye shou shipkeu ani vai. Ike, atu shou shipkeu kimo. Asha ye shou shipkeu kikuma kiniko shou pasa pghaighe. Pasa pghaighe kila, kiki atu shou shipkeu kina dibo ye. Pasa pgha tukthakemu, akitibo ye fuda kemo pahamo. Ikema kitibo, asha ye shou shipkeu kina, pasapgha ighikeu lo kilo aki tipau ye akichiqhiba kümzaplono ilu qhivekeu kuchou ye süno kimi kesükeu. Alhou tsa chila kemi kümtsü no atu shou. Lai, atu shou shipka ghi ye, te Jisü shou shipka. Te Jisü Kristo cross lono ashekau pano pikeu shou o kipulu khapu no ye pululani. Pasapgha ighikeu lo, atsala loksa ighikeu lo, shilu kisa ighikeu lo, akitsa kakumlo kishiki ighikeu lo kilo, nono atu shou shipula ghi ye, no ye akumto shi, puthughono, pasapgha tipau ve chesü nani, ikemu, nono asa ye shou shipu jaga ye, pasapgha ighikeu lo kilo no ye pahamini. Te ono ninguno Alhou tsa tipau, mütsümi che shi, alolo khine. Ninguno Colossian akedo kini, aro tache lo ishi chunani, Colossian kini aro tache. Kristo lono süghikeu kumoaye. Timi no pekshe kütsü piyekeu süghikeu, bobo tsütsü ye khaghau ye kipe lono süghikeu kighiti ngo. Kichile tsa pesü nongu kha sü pe monike juptolo. Apuna sü no kha süghikeu, kha kichetsako. Nyeghi lo kümzapti ba kha pesü akhoto shi kha keu. Te ono Paul no Colossian akuko vilo kini aro tache lo kino. E, philosophy. E, timi kükümsü la vekeu. Kichile utsa leli. Apuna sü no pikila keu. Alhou tsa sasü keu. Alhou tsa sü kuno de keu. Tipau kha pesü no akhoto shivena paite. Ni kipulu khila kütsa kungukeu ven. Eno, akipulu titoi keu ye asa ye shou. Eno, puthugho mlani keu. Eno, ashekala aghukuzho püshou keu. Pe anike. Te ono Kristo lono ighimo keu thakhiye. Ne, Kristo vecheono, eno lono ighimo keu thakhiye te aphuthumü kichile utsa ke. Alhou tsa lo Genesis lono Revelation lo keu ye ve pa nikino. Alhou tsa timo dolono, nono ina ve kusha joko kümtsü ani. Ike, tipaqo kümtsü khivepu, apuna sü no kha kichetsako. Le, tipaqo kümtsü lono akhoto shena pate, Alhou tsa shou, eno Jisü shou, shi khamla vai, eno shi khala moi. Te ono Alhou tsa kha koto chilo. Jisü Kristo Hebrew akedo 12 aro 2 lo kino, Jisü Kristo ni kipulu bo kha. Hukuthu eno ashekau lo jupkulo ven. Finisher of our faith. Ni kipulu hukuthu, eno ni kipulu ashekau ye Jisü Kristo chike, Hebrew 13 aro 8. Jisü Kristo ye ighi naghi, ishi ghi, eno Alhou kupuju lo pa ye api pike. Atsüsü ye ghi kümtsü, hau venani, kha venani timi Alhou tsa ngo. Ampeu Jisü Kristo tipau ye Alhou kupuju lo achemen. Te ono pu no ningu bo kha kea. Alhou tsa no ningu bo kha kea bo kea. Jisü Kristo vecheono ningu bo kha kea bo kea. Ikeu, aje ye Jisü je kua indim. Ne, ashou ye bheriküm, alo ye thüngütügha. Eno kütsü jeli tutsü khipesü kütsü akemi ko khapesü no nono akhoto sheghi. Ashekala no ye khaksüpu kha venani. Alhou tsa lono ithima sakeu kümlo khanipu, Alhou tsa khivepu. Alhou tsa khivepu, ite ite keu keno lakhi, kütau, le, kichile utsa. Tipaqo, shou pulu chana pai ashekala, akipulu khila, ave sa venani ke. Te ono, Jisü Kristo likhi no ni kipulu bo kha kumto kepe Alhou tsa tipau lo puthugho masai. Matthew 16, aro 16 lo, Ampeu Jisü no ighi pala kilo, Ampeu küthü pa apostle 12 sasü tsükilo, Ampeu Jisü no pa khopemi 12 vile shipe, timi qo ye ni ye khu pipe ani kea. Ikelo akhopemi 12 qo no timi, no ye Jeremiah peni, noye John Baptist peni, noye Elijah peni, eno noye apostle, noye tungkup mkitami pi peni. Tinqo, market la tinqo no Jisü je pekeu. Kele Ampe Jisü je pene. Pa khupemqo market sha ye, no ye nye chu kya, khop jen kya binje. Tle, pana chikin dolo, a kuchopu, a chak jemla ve. Amhüzüve, kibanguve, tipau dolo timi lakhi likhi no, Peter likhi no ishi pike, noye xakeu Lhonu Messiah ke ipi pe. To, titoi keu dau lo ki, Jisü je pi phelu nge pi phemla ven keno. Obo khaye Jisü je kütau no obo kha keno. Noye titoi keu kusho nen. Teuno, nono kuchou no nye Jisü ye kha pulu. Eno nye pa pulu cheyena pa ye, Jisü ye Alhonu ipi noye pa pulu masanen. Ipu tino, akipulu bo kha kuchou ye, Jisü ye Alhonu ipi, khu Peter kichil le bibekeno. Tipau no o kipulu bo kha shagha ye no de akipulu kumto la wani. Ikemu, tingna lo kütau chegha ye, ena kütau lagha ye, noye o kipulu ye asa ye shou ship kube wani. Pasa pagha kyo lo kilo noye le sagha ni. Ni kuno, Apostle akedo 3, aro 10 lo, Peter ngo John kümano achinekilo uchekelo. Aza polono aphyau kinta kemi lakhi shole. Aphyau kinta kyo timtumo ye achinekilo ngo po ango kubuju lo kuchekemi ke. Ike, Peter ngo John kümano pakta po jikela, ku kena pasna inga shikimse. Ike mo, Peter na pike. Ini kujo ye shunam ka, tsandim ka, ikemu ikujo no kiu angina. Tibo orchine. Te ono Nazareth Jisü jelo no ithulo. Ena lai chelo pike. Ning kipulele. Nazareth Jisü khu aighi bolo ampe shirkhtü khabu. Pana pakka pa kumta kuchobu pa raje kumtsu shimtsu. Aighi bolo no khutve bu vekina. Nazareth Nagami Jisü tibo ye Bible la kyu Jisü ke. Other than that, tinguna lo ye. Le, kichilo Jisü, counterfeit Jesus. Tito yukto mo sa sukshon le. Peter mo John kma de kyu ikjana kyu aigino. Papa kyu aigya. Jisü akmolo khutve kyu. Ena mishmi shei thebe polo la kyu. Pama lo la kyu. Tiba kaba sum la kyu lo kyu la Alhonu akichikhi. Akam zap lo na akam la she. Te ono Jisü ye Alhonu epkit na tu. Akiniu no Nazareth Nagami Jisü tina akiniu. To, tibo isha putu o laga ne abo khakum tolo. O kipulu bebe wine. Ena no ye tokul khakhallen. Ni mona daki Ephesian kini arom kulo. Paul na Ephesus la kipulu mkovle pke. Tle alhotole pke no. Nongu na akshi khepe sungwa kyu ye. Nongu kipulu bo khabe nge. Shi khepe sungwa kyu ye. Apostle nungo tungku mvejono akshi khepe pa kyu shungwa ne. Eno tipaqo kümtsü bo khaye, Jisü Khristo chief cornerstone, atugholo akhortau nike abo philo, abo khashipzü, tibo shono apostle ngo, tungkup ngono tibo shono shikhe kyu kipulu ema kyu ye, apostle ngono kütsü che kyu ngo. O tungkup na kütsü che kyu tipau lo, Nazareth Nagami Jisü tipau no, olhou shaghi, ompeu shaghi, aye teno kuchou bokhala, kuchou kumtolo akumto shilai. Ikemu, piketoi, aja ye Jisü ye kupu timi jeli lo piani. Eno kütsü ani. Ikemu hami ye ajaja khuto shipu. Jisü ye pighan ajaja hu. Hami ye Jisü je bibo tipau vecheo no kinimi shivenikeu le, male and female, ajo aje eno kinimi shivenikeu. Titoi keu pesü Jisü je pikha kemi kutomo. Ino ghi ampe küthü mlai kelo, akhoto shi Dimapur lo, timi jeli kutomo sasü mlai kelo. Ino, inhe thine thulukeu, iu no pulukeu. Timi kutomo no aje ye Jisü je kucheni. Panongu ye ajo aje vepisheni. Panongu ye pisa vepisheni. Tishi ghi, lakhi shi, kinshi ghi, imbo peche kemi. Lakhi shi, kinshi ghi, ka khavi ke. Teku kea. Nitsü ye khala, titoi kemi. Jisü je kupzü. Nagami kile lo püzü, Alhou kümza akichikha kümza mlani keu miracle tsa pangemu, pa mlo ye pa kümsü ye pa ye, pisa ve pusha keu tipau lo pine shenge. Eno tipau ghenguno, Alhou tsa kiviu je kuangemu, tie, Jisü, Nazareth Nagami, Jisü Alhou nu, eno tipau no, panongu bo kha shikeu kumo ke, ipüzü business shikeu, lidi shikeu, tipau vecheo no Jisü je kupzü mlai ke. Ninguno, atughu Corinthian küthü ajo chekha kelo. Ampeu Jisü Kristo no abo kha kha keu tsa pepane, Paul no. Abo kha ye, Ampeu Jisü Kristo no kha keu nguno kütau bo kha ye kuchou kha. Ye, timi kutomo no akükütsü jeli chula chene, pikra chene, ikemu Bible lo keu, Jisü Kristo keu, aighi polo, khübüzü, pana, pa khübüzü cross lono tsüvepu, khütsüvepu uve keno. Tina pana tive eno khüthive keu, atughu Corinthian chighi kuwa lakhi nibdi. Tipau pikha chegha ye, tie no ye, eno tipau pulagha ye, no ye tie akipulu bo kha kumtolo no putuwala. Jisü no bo kha va tsa, Jisü no la kdami kum kha. Tighenguno, Alhou tsa, ninguno ipo pesü shi kümtakla lanya. Ninguno itinju ye, atughu Peter lakhi aro chula. Nono pulu chekeu, o kipulu tipau ye. Ne, ati kuchou kemu kena, ati choi kemu kena, kuchou kipulu kemu kena, tipau ye shuna toi piti jinanye. Piti jinanye. Eno shuna ye amilo piti peme pa ye pui kitheme. Ikemu kütau thime ye, amilo no piti ke ulo kilo, pa to shuna kahane. Ninguno Corinthian, Corinthian lo ishi tunlane. Corinthian ye shila, küthü lo ishi, ana, chighi lono chighi bdi dolo ishi turnen. Hamina kishi khekeu ye, abo kha ye, shuna, chandi, eno khubutu sho shi khe. Ne, Paul no Corinthian kule pipen. Hamno shuna, hamno khubutu, hamno chandi sho shi khe. Ikemu habi ye, achini, ashi, aghijin sho shi kuye pen. Kono amne pitikeno, amne pitikeno lo kilo, shuna chandi akhubutu sho shi kuki ye piti bahamle. Eno agho kivi ithulu, ikemu achini, ashi, aghijin sho, shipku je keu ye piti pave. Kekuka, aje ye Jisü je kuane, Jisü je piklane, eno Jisü pilane, ikemu ashekha talala. Nono, abo khakuchou, atu showship kumo vepu. Naza Jisü jo showship kumo vepu. Nono tipau khich aye, ashekha lo, noye achini, aghijini, eno ashina abo kashinu ke, te aghukuje bithumen ke. Te ono, ninguno ipo pesü shi kümtakle la keu la, pike dai o kipulu kucho kipulu, te khoi keu kipulu kemo keno ye, wuthla kekmama khile kelo, kushon nani, wove keu video lo vekete, awulo kishi kelo, nono o kipulu ye keu keno, tene pe phenani. Jisü shona abo khashi bu shega ye, nga kishi kivi shunani, Paul na keu toi, nye aghi kishi kivi shiva, nye kipulu pe otowa, nye nge to pulshiva, epi Paul na pike. Akhati lapa ye kichileo kikitsu sasü aghi shicheke. Teona bana pike, nye akipul shikivi shivae. Nye akipolo ashetovae. Nye akipul piotovae. Tiba tu kikiya, Jisü Khristo shu abo khashibzu pulu eno kumtola ke koye, titoi kyuk chopu theketolnani. Ninguno, ashe khabda shiyi, ninguno, Paul na, Paul missionary kimlala, ave kisa, akijik sa shulju, ninguno, Apostle mege dom gutsin, arhumgu kinlana, tiba uluna phikene tunan. O, pana bakhe testimony, Second Corinthians chi khakhle me bane. Ike, Paul na utlaki, Paul ministry la, Paul testimony kela, pai uthuk thuk tolo. Ashka azikla na hepovepu, ibovepu, aveksa shikeu tsapana Corinthian chikha khlepan, apostle mi mkuchilnepan. Ike, ashka tipolo timi akhakina lhosin soche. Atsala chiri di, kum chimo shemobzü, akheibo kabasa akijik sashigi, ashka aziglono, azumkule benjono pkapsaki Paul na tipata pepe. Paul na aversa ke ulakila, alhogun na paloi pegipe, ena pashkumte, ena Paul na tin akhakin lhosin soche ke ko le shipe, ashka ye kubo menin, ikemtimi khiye khumu paha monaintepi pana timi akhakino lhotsün, lhotsün chotekelna pana tsatipa pikhe. Akichi kha kumzape. Akipulu tipo ye Jisü Khristo shung. Atu shung. Jisü Nazareth shung. Tipo shou cheke omo. Uthu kuthu kutala ashka hephovenam. Paye tipaqo kamtsü na, alhou na pasha pa pelana, agishi tipaqo kamtsü shio, tol peke. Nye tim te tom push juka, ikemu, khatonye kim na tsüolo. Ningu family ni tsüo, Dimapur lana Bangalore lo chekela. Alamta lana Orissa ve chesu chekela, Khurda Road lana ni tsüo akchepu na food poison shive. Ni tsüo akchepu na ba, ena mughu, ena akichikhe ba ve save. Ninguno train lo chekemi akutho puna akichikhe ningu je. Eno tene doctor emergency kukemu ighitsumlave. Aveksa ayeghi lo sholu kegho lo tighi lakhi shi sholu kapani. Ike ina Job la kiu Alhou no ayeghi bolo, pa kechekela, pa pulchekela, kiu kena lakhi aveksa ki sasho nangemu. Alhou no, ina train lana, bathroom lana, ina igam ka lobile chuna, hiam chepu ojgu bi hono shak penye. Aküpülü sa phema sake. Eno deji sui sho pukubza atak papke. Kuchona Alhou no, ningu ye ve saregem. Alhou no ningu sasüke, ningu atotse. Eno, tipau lono, Alhou no ningu shikakyu nye po, loko kümtsü, kümsülanke. Teuno aküpülü khla, ina pusuna veketei, khapulu ye ago, kümsa. Timi no kekyu no kumo. Timi no mlaru kyu no kumo. Ipu tiye Alhou no kümsa ko po küpükini ve chona ngitsüla. Ikemu aküpülü ghüzüla, hi aküpülü ghüzüla ye. Mlamuke. Aküpülü ghüzüla ipa mlamuke. Shiluküsü ani, aveküsü ani, küskini ani, athoka ani, tipaqo kümtsü vechelo inikeu ye, Jisü Khristo no o küpülü kumto bokha shiaye, Alhou tsa küpülü tsa lakhi vechelo khichai na baye, tipaqo kümtsü shotolmen. Nino Romans, sorry, Revelation lakhi ajo chighi ta chilano ishi Ampeu Jisü na pe. Ina akithi ngo kithimi yaghi khadu pesü ani. Death and hell, key of death and hell. Ningu no pürü chekeu lo ye. Pano thivekelo, pano amizi kika, Satan kika, eno akithi kika, eno akhiye kika tipaqo kümtsü, amizi lono tipaqo kümtsü toluveno, shi kukuro veke, tona Ampeu Jisü ye, Bible ani shi, akithi ngo amizi chapi, sa, tipau, chapi tipau, khakhenkeu, khavenkeu tipau, pa lo ani. Teuno ningu no kechekeu lo ye. Ina pughaikeu. Le. Kumu kumu keu lo kumu ke. Corinthian chighi kumu. Ajo lo kumu pungu lono lo kumu chighi lo kela. Corinthian lo Paul na pepa shi. Akithi. O kakila inikea. Inche ba keu Jisü Khristo no akithi amizi thoka jeli kümtsü pano toluvekeu ke. Teuno ningu küpülü lo amlo kulo shine, amlo kumto shine. Ina Jisü sasü chekelo ye. Nye aküpülü ghüzü la ipolo, ashka lakhi lo chekeu toi ke. Eno ayekha ghüzü, ayekha yeghi khü ipo ghüzü la ye, ashka lakhi lo captain ye Jisü Khristo ke. Eno Jisü Khristo kebasü ashka tipau lo iu captain shipu chai. Keu keu pasa püghaighi pünan, keu keu shuluküshaighi pünan, pano, pano. Vegho kümtsü shiu toluvesü nani. Alhou tsa hipau chivekemi kümtsü khükümgha tsüpeni. Veketoi, ningu ye aküpülü tsa lono, aghüshi tsa lono, ite ningu ye aküpülü bokha keu keno tipau chula keu ye, Alhou tsa ye, Thoni asheshi na tipaqo lo na pisü püzü. Timi qo pülo no shekti shi chulu peni tighono ishi ina lo tsaiba veki vecho no ki nongu kümtsü no khima ki shilu peni. Ningu video akimi no kushou ni. Until then, Ampeu Jisü Khristo kupu kini, Apa Alhou kikimi, eno Aghungu kimthu no, chikulu mi kümtsü shou kümtsü peni. Amen.